Tüo Reverend Tapha, Longkei Pastor Alangpa, sapa retire tüoyange ching me Home Evangelist yo ching te yeyange tüoke ngohnang. Kahwange üte nyikpu, hatüo me wange tüowa ngaohunang. Meyange wangpeng linyang phei me wangpeng ta me nakshih class B me shotyange i taiyange, meyange laiye ipe ünyu revival ngai yao. Tüome Youngwan yaha i, nanga Kahwang shaoshanlak jingne Bible ine tatüoh she ipu me, tao hatüo te tayange, wangpeng lim ngoiye, post shoyange, hüke shaoshan-e 1981 me mu Longkei te tayange shaoshanpu-a, ünyu 2017 me nakshih ching te lai ipu wangpeng 35, hüke shaoshan ngohyange, yo ching te tüoke lai ipu. Sha ünyu yo ching me, Regional Home Evangelist toishao lingyang ngohnang. Tenyih, tengoiye wangpeng tenyit phei me nga, tüoke taye ngohnang, wong yenang. Lainyüo ne talak jingne yonge hongliye, hüyangpu tatai she tienpu-e, tao lainyüo ne yonge shon te taiyahpu yoi. Lai-o meyange yei, ünyu school te meyange yetaipe, tailai tailai she Kahwange, hüke shaoshanlak jingne, tüoke yongpu-a, Konyak pangjim me toishao lingyange, khongkümpu me Youngwanpa shaoshanlak jingne honglipu, ünyei ne she revival ngaiyange, nyu jing üshei me Konyak kahtok khongkümpu me revival kemlak jingne Sunday stafflan phei kemyange, ünyu council ne taiyange she, Konyak kahtok yekem pongpu nyu jing jao yenangpe hüke tüo ngohnang. Hatüo yo me Kahwange lam woipu-a, itüoh yekempe, hayimlan iman nga ngohnang, sha te ngoiye. Hatüo hei itamnang. Inyu temi üyin mei ngohnang. Tüolan khongkümpu-a Kahwange lam woipu kaiye she, tao yonge mongmei tenang. Tao yeshing yeman yahpu yoi, education-a, hatüo Christian wanglam me tüoyangki tao-e. Christian wanglam yah phei jamshe tao-a, hemloklak jingne honglipu, yoplak jingne honglipu, hüyange Kahwang shaoshanlak jingne honglipu, hüke ngohyange, education-a tüoke tüoyangki. Ünyu, hatüoke ngohwante Kahwange ünyu yaha kai yong me yangki. Israel Kahwange nangte degree phalak she iyangki. Üting me me hanghi degree she wante, shingpa manpa phei sheyong she, sheyong she iyahpu iman tok me manpupa jipe, Kahwang lam haoyange, pangjim mo, idea ümei mei, tao ompu committee me, board me, omyange tüopa suggestion phayange, ülam khongkümpu me ngao peiwante, Konyak pangjim mo yonge mongmei. Ünyei ne she Bible school ye ipu, Konyak kahtok me pastorlan ma ngohpu, sheko woi nyu nyu netanlan ngoh she tüoke peipu-a, pastor mei meipa, Bible school ipu kahta, hüke ngohlak wongpongyang she tüo board me ngohyange, yah peiwante, ai shuinangki sheyange, Bible school ipulan hei pastor ne ngohlak. Ünyu Bible sin ye ipulan-a home evangelist ne, ünyu Sunday school me, ülao ülao me ngohlak she Konyak pangjim me, tüoke board me ngaoyange, hüke yah peiyange sha-a, tüoke ngohnang. Hüyangpoi Konyak pangjim mo sha-a pastor nyu MD ipu, hatüo hei yahlak she yonge, appe tai manang. Tenyih nganyihpu ju phei jamjam she, kahtoknyu kempu phei jamjam she, English ngao, shingyang phei kahta, hüyange manyang phei kahta, hatüo kai nakshih ilak sheyange, Konyak pangjim yo mongmei she tüo kih-e ya-a taipu hatüo ngohnang. Tüo budget tiu shailak kine kem yo yong ngohyangki. Hüyangpu Kahwange üte juteih phayange budget ta yeshai ngohpu mei ha shepu yang. Longkeipu meinok me taowe lingpu-a budget shaiye pa she payment sheyange ngin 30 30 shai ngoh tepa ta shai. Ngaiwang me tang yeshailak shewante ma sheyange lan. Panphong me hei tailak, panphong hei hahlak ne tapu shewante pa she ipu khei me hatüo ta shai ha sheyange lak ne tam. Konyak pangjim te hatüo jam shon jam lai ngaowe. Roman kap iman te pongjai tamwante Konyak pangjim mo hüma panphong me tailak, panphong me tailak, panphong me tailak sheyange ngaoyange, aremeran nyakyange ngaowante, Nagaland me aohi jat yo hatüo kihpu manling. Konyak ke tüopa ling ok kema. Konyak pangjim me sokali phei sheyong she tailak ja shipu kih-e. Konyak pangjim yaphan yong mei tainang sha. Pu meinok me tiu yenang. Hatüo Kahwang ahngching toishao linglak kine tüo kih-e tai mapu hatüo ja ngohnang. Tenyih ünunglang-a ja-e ha. Yaha üjao hangke woi. Yaha üjaopa jin. Üpa jin ngohnang. Üha jin ngohnang. Üha jin hatüo Jesu Khrista kahtoknyu te yuyangki. Iye kahtalan phei jam jam she toi lingyange wangpeng tapan phei me lim kahtoknyu me ngoh tüoyange, i wangdang te ongyange sha-a pa yaha üjao wanglam mak ja yo sheyange hatüo kih taopu me sha-a yaha üjao hangke mong yahpei she taiwante, ülam üshei me oke taipu, ülam üshei me lam-e pe taipu hatüo juhepak ja she tao yonge mongmei tainang. Ünyei taowe sha-a mengpalan te ilak-o, Kahwang ahngching lamnyu-a yonge laonang. Üne-o tokke tienpu ma ngohnang. Noksa juteih wante, kahtoknyu juteih wante, ülao denomination te lei wante, ai, teman-a yewangpu hüya she ilak-o ma ngohnang. Hüyangpu yoi, yelakpe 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 ngaoyange hüke taipu sha-a pu juhepak te ngoiye ngohnang. Hatüowa Youngwanpa Kahwange üte ütinglak kine she shom aipu, nanga üting yelakpe ta ngoh, üting yelakpe ta ngoh, üting yelakpe ta ngoh she yaha yelakpe ngaoyange tokke tienyapu tüolan khongkümpu hatüo okpu. Hüyange Kahwange woikelak she ite mongham wante, ülam sheyongpu me hüke taiyange sha-a pu, tenyihpu 21st century hatüo te ngoiye, üyin tüo kih-e woiye peipu te yonge mongmei taipei. Hüyange üjingne she yoppu kahtalan ma ngohyangki. Shangwante-o pongwante-o shikema nyak-e lamyange revival keh me pha she tüo kih-e kemyange tao nante yekhaipe taiyange Konyak pangjim mo tüo kih-e toi linge peipu. Sha-a-o Kahwang shaoshanpu-a üyange man tai. Üne-o yelakpe Kahwang shaoshan hu-e, üne-o Kahwang jingne she kem hu yong hupu hatüo ngohnang. Hüyangpu yoi üme wong yenangpe yatu yaklan takhei tenpu hatüo hei ngohpu japa. Sha-a-o Kahwang ahngching toishao linglak kine-a tüo kih-e peyak wengyak üyoi ngaipu kih-e ümongjang me tüo kih-e ngohnang. Tenyih-a taowe yayange taipu-a jinlalan jingne she-o hatüo ngohnang. Hangne jinlalan-a pu meinok-e lengpu, noksa lengpu, nyupalan-e lengpu, hatüo naha aope jonglak-e, hatüo naoya aope jonglak-e she ipu te kahtoknyu mak ponge ngaipu kih-e yangmo lempu kih-e peiyange jinlalan te leiwante, i wongnange yongne sheyapu i shimpa-e tüo kih-e ünyong lam te woi. Wongnange yongne shewante i shimnyu-e tüo kih-e ünyong lam te woiyange jinlalan-a mahpu yaphante teikemlak he hango she mongshang mengpu yong ngohnang. Hüyangpu yoi üshongwante pu kahtalan-o tüo kihpu hipak mo Kahwang jingne she shikema yoi üyin jingne she woipa mok ngai, woinyu mok ngai, hüyange shingei manpa mok ngai she peipu te hatüo te hei mongmei tainang. Khongkümpu meang mahlak üji, jinlalan sheyongpu jinga üne-o man ngaipu hei japa, shingei manpu jamloi ngohnang, degree yahpu jamloi ngohnang. Hüyange yoinyu yoipa phei shemei she lingpu kahtalan ngohnang. Sokali yo jinlalan lengnang. Pu meinok yo jinlalan lengnang. Hüyange yoinyu yoipa yo, yoinok phongpu ho yo jinla aope ngailak-e no she, i hei ühangke yi, tinok hangke yi, yo ke shangpu hatüo mepu. Iman-e woilak she, mongham üyong-a sha-a jinlalan me ngohnang. Nyupalan-a hangne-o yeje she taipupa yeje. Hüyangpu yoi, nyu hipalan-o, wu jong me, wu jing me, yeng shokpu ke, nap jai ya jai yoplak wongpong. Jinlalan hake meang teke she, jinlalan meang teke, jinlalan meang teke she, teman-e hipak lepe yelak. Hüyangpu yoi, nyupalan yo, Khrista pu meinok me, yoi phong nok jong me, iman te kampu long nyu ne she yoppu, Kahwang te halan jingne, hulan jingne she teman yoplak-a. Nyupalan khongkümpu hatüo mong jong yonglak-a. Tenyihpu ju me hatüowa shupu üyong ngohnang. Hanghipa kaiye teman iman te jam oklak. Hüyangpoi Kahwang te iman üyin phan phapu kaiye. Khongkümpu me hüke linge tailak, yone tailak pa. Nyi hipak me teman yongyang ngohnang. Nyupalan teman-e linglak a. Hüyange mission toi linglak-o tüoke. Mission toi linglak-o yoplak kene. Nyupalan-e yoplak kene. Yoi noksa me shojange. Konyak pangjim jingne, Naga jik pangjim jingne, hüyange India pangjim jingne, tüoke kahtoknyu üshei jingne yoppu me. Nap jai ya jai yopan te hüke nyupalan-e yoplak a. Mong jonge yongyang phalan-e yoplak a hatüo ngohnang. Iman yetoi ta kema. Iman mong üyange yetai kema. Jenlalan-a sha-a ji. Yonge yonge tailak. Yonge mei tailak. Hangne Kahwange iman teman yoppu ngawing jayange hüke tailak ngohnang. Tüo jingne yoppulan-o la yewanglak, ütinglakpalan-o la yewanglak, shemong, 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 shemong she, mi ja theili te leiwante tüoke taimanang. Hüyangpoi nyupalan-e yoyop kema, jenlalan-a, iman kemlak lamnyu-a, lamshok ne meang kelak. Hüyange iman te yemoi yeman kelak. Üshongwante pu laishipa ampu-o. Ipa yop, ipu yop. Hüyange inyu yop, she ipu noksa ampu. Jenla ümei, ma ngaipu yong ngohyangki. Tenyih teman-e yoplak a. Pahtai, pahtai, she jai tepa. Kahtoknyu üshei me, Billy Graham. Iya inyu-e, Thanksgiving te me. Tenlan-a phape ja. Aha, Kahwang shaoshanlak kene she phapu kaiye, kahtoknyu khongkümpu me, i konyawe ngohpu. Teman Nagaland te, yepeipu hüya she tainang taowe. Hangne i ükhong-a, haja, te i ja pen tok te kaiye, she iwante, counseling ne, counselor ne, hüyange i te namno pulan ngoh, tüote, India tüopa yok ke shangyange, shikema Nagaland yok ke shangyange, yengoipu hüya, Billy Graham iya, Kahwang jingne she phanne phayangpu. Tenyih i li yahpu-o yelakpu konyawe ngenang. Nyoi jing üshei me. I ompu, i noksa ngeyange hoi, mongmeipu ja ngohnang. Tüo jingne teman-o, sha-a jenlalan ngaiwante, hatüo kihpu kahta Kahwang shaoshalak kene. Hüyange shokali woilak kene. Government of Nagaland, Government of India, woilak kene Kahwang shingpu hatüo wongpong. Shipai woipa ne-o Kahwang shingpu hatüo wongpong. Hüyange ahngpa ne-o Kahwang shingpu hatüo wongpong. Naomei ne-o, ükhong lili woilak kene-a, Kahwang shingpu, hatüo kahta ngai keme. Hatüowa ja theili woilak ngohnang. Martin Luther hangke woi. Hüyange Abraham Lincoln hangke woi. Kahtoknyu meange ngohpu, tao bumei ne meang tamlak, sheyange, iman-e woi, taipu sha-a te ngoi ngohnang. Tüo jingne, tenyihpu jen me ngohpu, tenyihpu century me ngohpu teman-o. Yelakpe tüoke tailak a, teman toishao ngohnang. Nyupalan-e, hatüo mong jonge Kahwang te ütinglak yange. Nange shaoshan-e tüopu, pa she ülanglan, hüyange deacon ülanglan, shaoshanyu ülanglan, ma ngohnang. Hatüolan-a, lak yange, sali hah peile, pili hip peile, she tatai. Hüyange, yelakpe, jawe shayange, counseling phalak kene, counselor ne omlak kene, bumeinok me tüoke hei. Mong jonge yongpu hatüo ne menglak. Bumeinok shaoshanpu me, deacon shaoshanpu me, pa she toilingpu me-a, wan, naoshe wan wong, hatüo me lingne oklak. Hüyangpu-o, tüo mepu le jaiya ne mengyange, tüo mulak yange ya. Teman tüoke mong jonge yongpu kaiye, teman jatu no inlak. Teman nokshao, teman chingshao tüoke, she mong ngohlak ja she, hatüo teman ütinglakpu me. Üsha üjepe teman yope khümpu me, hüke ngohpu kei me. Hatüo itamnang. Tüokhei me, tenyihpu ju me, teman üyin me, sha-a. Kahtoknyu kemlak ja, kahtoknyu kemlak ja, kahtoknyu kemlak ja shipu-a. Teman mulan ipu-a. Kahwange i tüopu. Jao hipak ngoi wante phope üyoi ngaipu ke ya. Taowa kahtoknyu te polak ja. Hatüo nge wante, jao hipak ngoilak kene phoma weyong, aoha yuha, yinmok nyuha ngao wante, jao hipak ngoi nepu yang. Nyahei nyu, ango ngao wante, tüoke ngao wante, jao hipak ngoi nepu yang she, numan shingpu ke, shinglak ja she. Jesu-e itüopu ngaowa, hatüo heng ngohnang. Teman khongkümpu sha-a, Khrista kahtok te yulak hipak ngoipu yang. Kahtoknyu kümlak hipak ngoipu yang she ipu-a, hanghi me shingpu, ju hei wante lai yang. Jesu-e jao hipak ngoilak-a, phomyak wang yong ngelak numan-e. Yinmok ngao jai wante, jao hipak ngoi ne ipu yang she ilak, numan-o hüke shinglak ja. Wüngwük ke kahtoknyu te tao man pei ja. Wüngwük ke kahtoknyu kümmen ngoi ja she. Iye, itüopu ngao me sha-a toman ngohnangki. Ipa iyange hüma. Ipei shao me nang üyin tim me ngoh ya. Ipei shao me nang-a yaha üjao yahyang ngoh ya. Khrista yaha nang me yenang kema. Iphei wangdang ahngching me. Yaha kahtoknyu me yejemlak. Yaha kahtoknyu te yengoi oklak shepu hatüo ngaowa. Moilan-e taikei. Hatüo kaiye nakshih teman wangdang ahngching ngoilak ngohnang. Kahtoknyu me heipu me nok üte shaplak jingne. Kahtoknyu me heipu me nok yeli yemahlak jingne she ipupa yenang. Yangpoi wangdang ngoiye teman-a, yaha, üja me teman wangdang te onglak kei me tüopa-o tailak kongpong. Teman laklak nyoijing, hatüowa khunjingnyu, teman iye ngohpu. Ülapa kahtok, hatüo ngoh kelak. Hatüowa, teman, kahtoknyu me mongmengpu khei she, waikei wangmengpu khei she, kahtoknyu me wihok ngaipu khei she, hatüowa yengoilak ma she tate. Lipu kahtalan-a yimjing te yepeipu jao yenang. Tüoke teman-o hei pei kelak, hei ngoi kelak. Tüo jao me, ütinglak-a tanlak-a tenyihpu ju nang ngohnang. Aope lilak, aope mahlak, hatüowa teman-e inang. Takyange sha lilak üje. Üne-o, wangtu me lipu sheyong she jainang. Shin ne yelaope lipu nehoi jainang teman-e. Üyin, linne taipu-a, tüo jingne. Khongkümpu-a ütinglak yange, phane phayange. Tanlak jingne, hatüo, yophei kümpu mong jong yonglak jingne, tüo inang. Sha, taowa, kümpa ngao ne ya. Teman-e tholam wanglam peipu kaiye. Sha-a ji teman pumei ne meng-a kümtepu. Pumei ya üne-o, jam ma-a tailak pumei ne jepe, sha-a ji, yang-a tailak. Sha-a ji üyin tüolak, hatüo lamnyu te teman tai mahnang. Tüo jingne, üyin yetüolak jingne she, kahtoknyu me hei she, aopu tai. Kahtoknyu me hei teman jao shalak she aopu tai. Hatüo kahtok tüoyange üne-o, shemeipu nyoijing, shejapu nyoijing, teman man ngoipu nyoijing, Jesu ya ka wang me tang laipupa, wang me tang yupupa, tüo jingne she iye yangki. Üpa nok me nyoi ma ngohnang. Hatüo te numan-o peilak. Tüo jingne she sheyong she nyoijing shemei timlak jingne, taowe, ya üpeipu hatüo tholam wanglam me, hatüo peilak ja. Hüyange, ahngching te numan ngoilak ja. Tao hatüo nyoijing te mule yineng sheyange Jesu yong mei. Teman moilan-e, yoi pumei nok me, yoi nyoijing me, Kahwang te tinglakpu tahlak hao she. Hatüo itamnang, wangdang-a, teman nyoijing, nyupu kahtok-a wangdang jing she, teman-e lai mo ngenang, üne-o hem mo loknang, hemlokpalan üshe Khrista pei kepu she loknang. Hüyange, konnyüopalan üshe kahtoknyu küm teke she, üküm ngoipu yang she loknang, hatüowe kahtoknyu küm ngoi peinang. Teman-e hanghi kayang peipu shishe kema konnyüopa yo. Election hipak me MLA lan-e vote jang ye-ipu jao yenang, iman honglipu-a. Tenyih teman konnyüopalan yo, kahtoknyu üküm, üshe kema Jesu yulak jang ye-i kema, aohe-o mong toloi yemei. Tüokhei tüopa ye-i tüopu jao yenangpe ngohnang. Tüopa juipak me, jingne. Man moilan-a ütinglaklak jingne. Ünunglange. Pa ütai, pa ütai she yap yoi. Tüowe. Hatüo Konyak pangjim me toilinge peipu. Hatüo. Üne-o pa she toilinge peipu. Tenyih te ngoiye. Tao shingemanpa ne yeji apu yoi. Tao degree-a, Jesu Khrista phapu shingemanpu konjong malam-a, hatüo ke tüoyangki. Üne-o, nang te degree phalak-e, shipu-a kahtoknyu lai ipu me tüo-a, üjang-a, hüyangpu. Israel Kahwang-e nang te phalak shipu hatüo-a, yaha üjao phapu phei. Hatüo phei shaoshanyange sha-a te ngoiye, ngohpu üyin-e she, tüopa ngao laolao nangpe, hüyangpu sho nowe, hatüo itamnang. Ngao jaipu kahtalan te Kahwang-e yelakpe moiman pha.